Iyo, di sini. Ade. Wetu dua teman, tu dua teman. Ini pateran. Video kesan di ka ini. Video kesan pagi itu. Baru sampai di ini. Woi, baru sampai di dalam. Baru itu HP ke seperti ini. Seperti yang pakai baju merah ini. Hah? Jangan bapak ingat tuh. Enggak, ju. Enggak, ju. Itu cepat. Tidak mau video. Baru kalau sudah kasih seperti Pak Imam Masjid. Yang pakai baju merah. Sama kesan dia ini. Itu. Iya. Masa kita kameramen. Kameramen asli itu apa? Banta pulu lo lahuwa, to lipu lolotaluwa, li bupu wawu ti uwa, lo ma'ana wawu pituwa, lo'u hituwa-tuwawuwa. Banta donggolo popolayi'olo, banta donggolo popotupalolo, banta donggolo pohutuwolo lo adati mulolo. Banta tupalolo mayi, tupalayi to dutula, taluhu wawu buluwa, malo liyatuwa, lotutayi lopopalo, bilohe lintalo, ode timo ipitalo, ode pini bubu'alo, ode hulawa potalo. Lengge ahi motiyale, taluhi Mbu'i Bungale, wali li bangga lo lale, talu de'o timbuwale, lipu duluwo lumale, lumonggiya lumonggale, lumonggale lumonggiya, to lipu duluwo tiya, malomayi utoliya to yiladiya, donggolo ma'apuwolo, ti bulentiti to'u dipo layi'o lobotulolo, toyungiyo donggo pi'otolo, wanu bolo pi'otolo, diya bolo wolo ta molombulo, wanu bolo wolo ta molombulo, odelo bongo punggulo, bolo otihu-tihulo, dila tumu-tumulo, tabi utoliya potupalo. Alhamdulillah. Banta payu bulayi, antade-antade ponayi, antade potuwotayi, potuwotayi odiya, u hulo'a malo sadiya. Ti bulentiti ma toduwolo wawu ma popohulo'olo to kadera wajalolo. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu to mongodula'a utoliya, ilohima lo sadiya, ma o lale hehuliya, to tolitihu malo sadiya, hulanggili hulalata, wolihi pato'a data, wopato putu buwata, bototolu bilinggata, to olanto basarata, o jaramba hewulata, o bonela otapata, jaramba ma tongo-tongolito, ulama pali-palito, to tolitihu bilulito, jaramba ma pilambanga, pali-palito ulama, jaramba yiliyamela, u mowali bonela, uwito hesukuru wolo jaramba heyiliyolo. Tabi-tabi de mongodula'a lo mongotato, wujudu de mongodula'a utoliya wolato, lohima lo dapato, to lale tanga-tangato, to tolitihu womba-wombato, ohuta'a lo u'ato, tahuda li papamu, dahayi olipatamu, olowala bita'amu, oloyihi polotumbulamu, to'u ma potihulo'amu, to talu li ta'u da'a li imamu, dila lipatamu u mosalamu. Salamu uda-uda'a, dungohe lo ta dudula'a. Salamu tuwo'opatata, dungohe lo ta dadata. Bulentiti tuluto, to batanga pilohututo, to adati lo toyimuto, montali uti mosalamuto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bulentiti mopiyo molamahu, ta'u da'a ta'uliyo, ma ilohulo ulu'uliyo, ma hetoritiya hulatiyo, ma leme-lemelo duheliyo, mohe akajiyoliyo, ma sadiya huhulo'aliyo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamda lillah wa syukra ni'matillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Puji wawu syukuru dulolo sama-sama potaluwonto ode Allah Subhanahu wa Ta'ala to sa'ati botiya memberikan kekuatan, kesehatan maupun kesempatan sehingga melotaluwa to tambati molimomota molamahe to sa'ati botiya. Lapatiyo ma'o le'eto salawati wawu salamu du'ola to Nabinto, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga lo sahabatiliyo. Insya Allah rahmati lo ni'mati tihu-tihu Nabi itu. Potala tunggulo ode olanto, ito ta donggo dudu'a to sunati ya Rasulullah. Lomomoli ma'o le'eto, watotiya ma motitalu mayi ode halipa ta ilopujiya. Amiyatotiya sama-sama utoliya dipo ma ijiniya ma momula molo'iya. Watotiya donggo hila molalayiliya de timohuwaliya, polu-polutuwa de halipa ta ilopujiya lo sara-sara'iya. Potala ito ma ijiniya u ma momula molo'iya. To sa'ati boti watotiya de ma lolalayiliya de timohuwaliya, polu-polutuwa de halipa ta ilopuja sa'ati boti lo sara-sara'iya, ito debo ma ijiniya u ma momula molo'iya. Po'oditoliyo, alhamdulillah, adati lo Limutu Hulontalo ma mayi. Adati lo buwale mopohuwato mopiyo, ma mayi to tulo batiyo. Ma yilapato tu lamahiyo. Tandule ma pehinga-hingatiyo, amali mato bohuliyo, sambe-sambe lo pulitiyo. Ta ma poto-poto. Tadi aya, Pak Imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah.